Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Түглҗәһин Няҗин Светлана. Хальмг Таңһчин хотл балһснд «Серебджаб Тюмень» боксин асхн болн хольсн бөкин сөрлдәнә кесәхн чиңнүрлһнә үзл-бәәдлин түлклдән ик өргн спортын керг-үүлдвр угтҗ давв. Бөкчнр бәрлдәнәс хонг эрт болдг фейс-ту-фейс үүлдвр сөрлдх күүнә туст эн хәләцд кесг тоод үзхд нөкд болна гиҗ тоолҗана. Эндр өдр мана таңһчин, орн-нутгин талдан регионмудын болн өөрхн һазадын ордудын спортсменмуд спортын олн зүсн янзар боксар авн экләд бүс бәрлдәнә сөрлдә давулхмн. Бүрдәһәчнр олн дунд өвәрмҗтә шоу белдсн деерән баһчудыг спортар соньмсулҗ, эрүл-менд җирһлин бәәдлән урмд өгх гиҗ тоолҗана. Эн асхна һол бәрлдән хальмг боксин школын элч Чингис Натыровин болн Узбекистанас ирсн дамшлтта спортсменә Шахриер Исаков хоорнд болхмн. Натыровин темдглсәр, марһанд белдвр кехд ухан-седкл белдлһнд болн сөрлдх күүг шинҗлхд ахр цаг өггдв гиҗ эн бәрлдәнд белн гиҗ бийән тоолҗана. Боксин олимпийск чемпион Рахим Чахкиев Хальмгин үй наста спортсменмудт мастер-класс давулв. Нертә гиичиг Хальмгин физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыров тосв. Нер туурсн спортсмен ирснд ханлт өргҗ, баһ наста үйнриг оньган өгч, профессионалын техник болн үзүлҗәх эв-арһс шинҗлҗ, келсн үг болһниг соңстн гисн дуудвр кев. Рахим Чахкиев мастер-классиг бокс яһҗ эклҗ дасх, түрүн спортын залын үүдәр орҗ ирсән, түрүн марһанд орлцхар рингд һарсн дамшлтыг үлгүрлҗ келв. Нег бичкн цогцин белдвр кесн хөөн дамшлтта спортсмен боксин цоклдана техник дасхв. Ода талдан төрмүдин тускар. МВД-н дежурн частин көдләчнр профессиональн байрин өдр темдглҗәнә. Дежурн часть ямаран чигн полицин әңгин һолнь болҗ тоолгдна. Энд иргнмүдәс орҗ ирсн цуг зәңгс хурагдна. Цуг эн тоотыг дежурн селгән оперативн, профессиональн кевәр авсн зәңгәс әмтнә эрүл-менд болн төвкнүн бәәдл тогтна. Иргнмүдәс орҗ ирсн эрлһәс болн үүлдврмүдәс, нарядын залтас, оперативн бәәдләс дежурн частьд көдлҗәх улсин көдлмш тогтна. Церглтд дамшлтта, профессиональн белдвртә полицейскүд орулҗ авна. Соңсхвран цааранднь давулҗанавидн. Городовиковск балһснд хар тәмк хулддг орм илдкгдв. Региона МВД-н хар тәмкин эргцлтиг бүрткдг әңгин көдләчнр оперативн хәәврин керг-үүлдврин ашт хар тәмк татдг улс хурдг герин эзиг бәрҗ авв. Таңһчин опорн ик сурһулин оютнр доктор Середала профессин туск күүндвр ветеринарин ниицлтин элчнрлә харһв. Эн төсвин йовудт гегәрлгч керг-үүлдврин комплекс ветеринарин эмчин эрдмин чинр өөдлүлхин төлә кегдҗәнә. Иим харһлтс оютнриг дасчах эрдмлә өөрхн таньлдулх, отраслин төрмүдт оньг тусхах, дәкәд болхла оютнрт олн зүсн халхар медрл авхд туслхмн. Энүнә бүрдәһәч, зуран седвәрч, Әрәсән ветеринарин ачта эмч, дамшлтта ветеринарин эмчнрин Әрәсән ассоциацин президент, ветеринарин номин кандидат Сергей Середа болҗана. Дамшлтта эмчнрин төлә Хальмгин ик сурһуляр экскурс давулгдв. Номт учреждения ул деер бәәх ветклиникиг өөдән үнлв. Үй наста билгтнр. Хальмгин баһ наста билгтнр марһанд урлцхмн. Чонкушовин нертә искусствин колледжин ул деер «Сойл» келн-улсин төсв күцәлһҗ, җил болһн билгтә баһчудыг соньмсхмн. Бичкдүдин көгҗмин учреждения, искусствин школын сурһульчнр болн СПО-н оютнр эврә билг-эрдм үзүлнә. Жюри болхла орлцачнриг кесг янзар: оркестрин духовой болн цокач зевсгүд, келн-улсин зевсгүд, зургин, урчнрин искусствин болн хореографин эрдмәр үнлнә. Бүрдәһәчнрин келсәр, эн төсвин күцлнь профессиональн эрдмиг хадһлҗ, цааранднь тархасн деерән билгтә бичкдүдт иргчин чик хаалһ заах керг күцәгдҗәнә. «Сообщи, где торгуют смертью» региона сурһулин учрежденьст Цугәрәсән акц давулгдҗана. Тамара Хахлыновин нертә Хальмг эмчин колледжин наркоконтролин көдләчнр үй наста баһчудла саглгч көдлмш давулв. Эдн хар тәмкин күргдг харшин, интернетәр энүг хулддг зөв эвдҗәх үүлдврт орулһна тускар келҗ өгв. Дәкәд болхла, эрүл-мендин җирһлин бәәдлин тускар келгдв. Иим саглгч чинртә керг-үүлдврмүд баһчудт эрүл-менд бәәхд, хар тәмк сөрҗәх ухан-тоолвр седклдән батрулхд нөкд болна. Элстин лицейин 8-гч классин сурһульчнр Жемчуевин нертә таңһчин больницур ирв. Сурһульчнр химико-биологическ класст сурна. Тиигәд больницин эрдмин халхар давулҗах шин төсвд орлцх шиидвр авсмн. Көвүд-күүкдт негдгч девсңгин травмацутхлңгар, гемнҗәх улс орулҗ авдг әңгәр, кардиологин болн неврологин әңгүдәр экскурс давулв. Багшнрин келсәр, сурһульчнрин ик зунь эмчин ик сурһульд орх саната. Иим керг-үүлдвр эднд иргчдән дасх эрдм ухалҗ шүүҗ авхд дөң болхмн. Таңһчин больницин ах эмч эврә таласн президент Владимир Путина даалһврар «Кадры» нерәдлһтә келн-улсин шин төсвәр цуг халхар сән медрлтә эмчнр һарч, ирх цагт көдлх улсин төр хадһлх гиҗ тоолгдҗана. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһий.